Aleluia. Barualu vdi mi tabel chunam. Sa gloria junto. Aleluia. Sfintsol tume o Del, ai e pacha le Devleski t'avel pe tumende. Ande kadia dimineatsa, ande kado djes nevo kai kerdia o Del. Droboi tume, Romale, sa amare pralenge, amare peiange, kongodi aven akana. Sfintsol tume o Del, kongodi dian andre akana, shalom. Shalom. E pacha le Devleski. Aleluia. Manglemas tumendar te shai ajutin ame, te shai hulavas. Ai dav djes lasho sa amare pralen, kongodi avilan, kongodi san akana pe kado live, pe kado programo, Jesus Kamdo, o kher, ke si Puter o djes le Devlesa. Ande kadia dimineatsi kamas te putras o djes le Devlesa. Ek djes nevo, ek sfintsomos nevo, ek gindo nevo. Aleluia. Aleluia. Good morning savorenge, sfintsol tume o Del. Pacha le Devleski t'avel pe tumende. Aleluia. Ai vi tume t'aven bahtale, sfintsol tume o Del. Shalom, more pral, mishto mange ke dikav tume, dikav vi pral anda Brazilia, anda Europa, katargodi. Shalom, Romek, sfintsol tu o Del. E pacha le Devleski t'avel pe tumende. Amare pral kongodi avilan, Gino, Priscilia, Buzo, sfintsol tu o Del, Maria, e kongodi dian andre, sfintsol tu o Del. Raduime sim ke ek data mai but shai tas ame angla o Del o juvindo, shai rudis ame, shai nakas o djes angla o Del, ai sichilam, diklam, prinjardam ke importanto si, aleluia, te tas amari dimineatsi angla o Del. Kamav ferdi te pushav amare pralen, ke but jene sam katse andre, paste 60 jene, 70 jene sam, de kin liam ame te keras, penas kadia, kado rudimos dimineatsako, kon diklia efekto ande pesko traio, ramosar amen. Kon diklia ek paruimos ande pesko traio, ramosar amen. Aleluia. Te si ke diklian, ke haliardian, ke kadala rudimata, vi amensa vai bi amaro, tu kai rudis tu personel, rudimos dimineatsako, kon diklia o vas le Devlesko. Aleluia. Amen. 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 Aleluia. Baro amaro Del. Baro amaro Rai. Amen. Aleluia. Nais tuke, Del. Dik ke sa kado si pala mila le Devleski. Nai kado ke kerel varekon vai ke si ek programo, kamav te haliares mishto. Trubul o Jesus t'avel vazdino. Ame ferdi servitorurea, manush Devleske, jutisaras tu te puterdjon amare iakha pe so si importanto. Importanto si, sar kanagodi penas, te tas le Devles anglal, te tas le Kristos anglal ande amaro djes. Ai pachav ke kongodi ramol amen, ke kerdia o Del buchi ande lengo ilo, ande lengo traio, ande lengo djes. Pachav ke o Del shai kerel adjes mai but. Sfintsol tu o Del, mo pral, io, rudisaras anda l' pral pe kado, vi si kadia, kado rudimos, anda l' manush, anda l' tema. Aleluia. Ai adjes kamav te pushav tutar, angla sar te tas ame te rudis ame, te pushav tutar vareso. Ando anav le Kristos. Ajes personal kamav te dav tusa duma. Ajes so alos te sikaves. Ande kado jes, amende ande Europa puterdilo o jes, ande Latinoamérica riatsi, odinin le manús, numa sa kadia kon dikhel ame pala kodo, ai vi kon sunel ame anda Europa vai América bari vai Latinoamérica. Kamav te pushav tutar. Savo si cho gindo? So alos ajes te sikaves? Kado si ajes ek tsinogo gindo kai kamav te anav tuke. Manglal sar te tsas ame ando jumos te dikhes che importanto si vi ame te sikavas variso. Aleluya. Savo patreto, savi pilda sikavas? Numa manglal sar te dav angle ando divano chi kamav te phenav yek vorba manglal sar te tsas ame angla Del. Ai tu kai akana avilan pash tchax, to varde jene san. Janen ke chi vonjarav la pe kado, ke janav ke le manús aven ke tserdel le kadia buchi. Manglemas tutar ferdik data te sai partajis, te sai taluis, ek data mangav tutar. Te sai keres share, te sai vulaves. Ande che grupure, ka che manús, ka che familia, pe cho Facebook, vai kagodi avela. Amen. Suinchol muro Del, janav ke amen tsas ame ande partia te vulaven la. A kamas te tsas ame lo kores jukai, me kavt ke 10 minuto jukai vulaves, te tsas ame angla Del o juvindo. Kado si o mai importanto. Te tsas ame angla fatsa le Devleski. Aleluya. Amen. Amen. Ai aven ande ek tsan. Putras o jes le Devlesa. Pachav ke but jene inker ande penge khera, vuni amburim gata vujim telerde, ande pengo gav, vuni amburim akana ande pengi auto, ande pengi motorale. Numa sa kadia, manglemas tutar te les tuke vreme, ando anav le Kristosko. Te phenes: bonjour, muro Del. Te des ek jes lasho che Rais, che Devles. Aven das ek jes lasho amare Kristos. Raya Kristo, das tu ek jes lasho. Svinto Duho, das tu ek jes lasho. Amaro Dad, amaro Del. Das tu ek jes lasho. Aleluya. Ajes putras o jes tusa. Sa le phral, sa le phea, kai sam akana, pe entrego lumea, pe soaco continento, pe kadala shtar colțuri le lumeake. Kamas, Devla, te putras kado jes tusa. Chi mangas kanchi te keras, bi te na avel tusa. Chi mangas te putras kado jes, chi mangas te das an amaro jes, bi te na avel chi prezensia amensa. Ajes, mo Del, mo Rai, andek ilo raduime, andek ilo telerdo, andek ilo humilié, humilde, telerdo. Avas angla tute. Boldas amaro dikhimos pe tute. Chi mangav te da ma gindo, ai chaches phenav tumenge pa mande, me pachav ke vi tu sa kadia. Chi mangav te da ma gindo so avel ajes, chi mangav te xal ma grija so kerav ajes. Muri yek grija si, Raya, Tate. Te avav angla tute, te prezenti ma angla tute. Muri grija si, Devla, te radui ma ande chi gloria, te radui ma ande chi prezensia. Muri grija si, Svinto Duho le Devlesko, te les tu o kontrolo. Te les tu ajes mure gindure, te les tu muro ilo, te les tu muro dikhimos, te les tu mure kan. Svinto Duho le Devlesko, ajes chi kamav kanchi te kerav bi te na avel tusa. Ai ajes ando anav le Kristosko. Aleluya. Aven luvudis amare Devles ai phenas kadia: Devla, che lasho san, Devla, preznaiv cho lashimos. Preznaiv, Devla, chi bonté. Preznaiv, Devla, cho kamimos ande muro kher. Preznaiv cho lashimos pe muro trayo. Preznaiv, Devla, chi gloria. Preznaiv, Devla, che yakha, che vas. Pe amende, pe amare khera, pe muro kher, pe mure glatsi, pe muri familia. Ajes raduimasa avav angla muro Del. Aleluya. Varekon te phenel amen. Avav angla muro Del. Avav angla Del opral pa sa. Avav angla chacho Del. Che bax si ame, mo Del. Aleluya. Che bax si ame, mure phral, mure phea. Avas angla chacho Del, angla juvindo Del. Kai leski mila shoha chi getol. Avas angla Del o baro, kai kerda kham, cheri, phuv, cherhaya, kai puterda kado jes, kai mek phenda, da ordina ka kham te vushtel, kirya da garas, kiamagas. Kai da ordina ka cheri te puterjol. Kai da ordina ka cho trayo te pomenil pe. Kai vushtiada ame, haleluya. Kai mekla ajes te puterjon che yakha. Ka kodo Del baro, juvindo, pherdo mila, pherdo gras. Avas angla tute, muro Del, aleluya. Nais tuke, Tate. Avas angla kodo Del kai sas, kai si ai si te avel. Avas angla kodo Del kai da ordina, aleluya, pe suako buchi te thol pe pe pesko than, ei, ke amaro Del si hir dagara soro dogorose. O Del la ordinako. Amaro Del si kai thol sa pe pesko than. Ajes kam san buntuime ande cho gindo, ajes kam vushtilan amburim kholerdo, nekejime, perado. Numa kamel o Del te thol sa palpale pe pesko than. Kon phenel amen? Haleluya. Varekasa dav duma. Kamel o Del te thol palpale pe sa pe pesko than, sostar ke vo si o Kreatoro, vo si kai rasharda sa, ai vo janel so trubul kai, kai trubul so, ai ajes chiro than si ande leski presensia. Chiri familia trubul te avel ande leski presensia. Chiri familia trubul te vusharavel la lesko kamimos, lesko vas o suinto. Haleluya. Thol ordina akana ande che gindure, thol ordina ande cho trayo. Numa dikh akana, ferdi te kamesa. Haleluya. Na mai mekas o bunto, na mai mekas o zavarimos, na mai mekas o bunto, e buntiala, le griji te ankalaven ame pa than kai kamel o Del. Butivar anklas avri. Butivar anklas avri anda so o Del kamel te shinavel amenge. Janes sar? Ke thas anglal amaro mas, thas anglal amaro karaktero, thas anglal amaro me. Ai univar thas anglal amari kholi, thas anglal amari nervi, thas anglal so kerda mange kako, so kerda mange kucha, so phenda mange kuko. Ai kodo ankalavel ame anda ordina kai kamel o Del amenge. Numa kamav te phenav tuke ke cho Del si ek Del ordinako. O Del thol sa pe pesko than. Ai suako jela kerel la mishto ai vorta. Ajes akharav tut te thas amaro trayo ande ordina. Ajes akharav tut te thas amaro trayo ande ordina le Devleski. Haleluya. Kadia jal amenge mishto. Ke kana si vareso pe pesko than, vi e funkciona leski. Vi o phirimos lesko jal mishto. De sodi vremia, muro phral, muri phei, varekasa dav duma. Alares ke cho kher chi mai phirel vorta. Alares ke cho trayo chi mai jal vorta. Alares ke chi familia chi mai phirel vorta. Vareso si kai meshail. Vareso anklisto avri anda pesko drom. Vareso lia pe avri. Ando anav le Hristosko, rujisar, phen: Devla, tha ma tela chi ordina. Tha ma tela chiri autorité. Teluvav ka so phenes mange tu. Ai akana cho mas chi mekel tu, akana cho mas phenel tuke na, nashtis. Numa ando anav le Hristosko, mek sa pala mila le Devleski, mek pala Duho le Devlesko. Del opral o Suinto Duho, del opral e mila, e gras le Devleski akana. Ai mure phral, mure phea, kangerio, rujiv ma tute. Rujiv ma ka mure phral, mangav. Aven teluvas angla Del. Aven teluvas tela ordina le Devleski. But diskusioni jan, but dezordo jal. But buntuimos, but zavarimos jal ka amare phral, ka amare phea, kal kangerea. But zavarimos jal ka kangeri le Hristoski. Aven thas ame palpale, ando anav le Hristosko, tela autorité, tela ordina le Devleski. Si mange pe ilo te dav tusa duma ando anav le Hristosko. Aleluya. Ai kamav te dav tusa duma pa ek manush kai defial but prinjares. Ando skurto. Pa Josef. Se resto Josef saro, o mai terno rakloro katar o Jakob, ai sas les leske phral, ai janes so sas. Bichinde les leske phral. Hohade les leske phral, dukhajilo. Areslo sklavo, phandado. Areslo khanchi, sluga, ando Egipto, katar o Potifar. Phenel e vorba le Devleski ke atunchi thoda pe sar sluga te kerel buchi ka amperato, ka rai. Polokores avav tuke. Polokores vi vorbi vazdinisaile pe leste. Vi hohaimos vazdinisailo pe leste. Vi phandado areslo. Korkoro, ek jeno. Phenel e vorba le Devleski ke atunchi, janes e istoria. Arakhla yertimos angla yakha le amperatoske, thoda les pe leski chachi te guvernil, te rasharel vi vo them lesa, akon aven leske phral leste. Ai kote te phenav tuke o chachimos, truno sas leske, pharo sas leske te yertil. Truno sas leske te yertil ke serelas pe so godi sas kerdo, so godi phende leske, so godi kerde leske, kai dukhade les. Numa dik, te dikhes sa misto ande istoria katar o Josef, dikhes ke shoha chi dikhes sar lo lesko ilo. Shoha chi alares leski dukh, shoha chi puril peski dukh. Ferdi dikhas katar naklo. Numa shoha chi dikhes varekai godi ke puril pesko ilo, ke puril peski dukh. Numa yek verseto puril amenge vareso godi. Peski dukh sikadala kana thoda anav peske shavenge. Ai kamav te dikhes misto. Kado ramol pe, aleluya, ando Genesis, Genèse, kon shai ramol amare phral, 41, 50. Vuzhe naklam sa kodia istoria, vuzhe areslo bari buchi, avile leske phral, ai dik so kerel akana o Josef. Le phral te shai ramon, ando Genèse, pervo buch o Moses, 41, verseto 50. Ai phenel dik kadia. Mai anglal sar le djesa katar e famina. Mai anglal sar le djesa kai chi mai bararel e phuv, kai manai khanchi, kai kerdjol pusta, kai chi mai barol khancha na late. Famina bari buchi si. Phenel kadia, ke tertin arakhadjile ka Josef dui shave kai sas les. Ai phenel mange ando 51. Ka pervo dik so phenel. Da o anav ka pesko pervo shav, kai bushol Manase. Varekon te ramol Manase. Ai dik so phenel e vorba le Devleski. Ke ka duito da anav Efraim. Amenge kadala anava amburim židovisko anava shukar le. Thas anava, ai shukar anav si Manase, Efraim, numa o anav ka židovo kana thol anav peske shaveske nai sar me, tu thas anava. Ame thas anava pala nyamo, pala kak, pala dad, pala papo. Vunivar pal ek anav kai shundam ke si shukar. Vuni phral thon anava, shukar anava, kai si shukar pal djeli kai dikhen, moderno anava. Numa vunivar klan chiro, e muro anav chi znachil khanchi. Numa o anav katar o židovo, kana tholas ek anav, znachilas vareso. Sas vareso. Kana tholas anav peska glatake o židovo purilas vareso. Te phenav tuke ano skurto, dik, kana phenas me, tu David, o anav David amenge si anav, numa židovisko kana phenes tu David, tu puris vareso. So puris? Puris kako, o kamlo le Devlesko. Kana me, tu phenas Daniel, anav si Daniel. Numa o anav Daniel puril vareso, kana tu o židovo preznail Daniel, preznail o Del si muro rai, o Del si muro krisinitori. No but si kadia. Ai kache o Josef da anav peske shaves Manase. Ai ka duito da anav Efraim. Shalom mure phral, sfincol tume o Del. Ai o pervo anav Manase, janes so puril? Kache dikhas o ilo katar o Josef. Kache dikhas so naklo, kache dikhas so hala les briga, so kerda. Ai ka pervo anav kai thoda peske shavesko, shun sar thoda, Manase. So si e vorba Manase? O Del kerda te bistrav. O Del kerda te bistrav. Kamav te pushav tutar vareso. Shai kerdanas tu kacha buchi, te thos chira perva glatake, lesko pervo shav si, te thos la pervona glatake anav, o Del kerda ma te bistrav? Kamav te alares misto ke kana godi pomenilas lesko anav Manase, purilas so naklo. Anelas leske gindo so naklo. Sar si te thos tu anav cha glatake pa ek buchi kai dukhada tu, pa ek buchi kai preznisarda tu, pa ek buchi kai perada tu, pa ek dukh, pa ek holi, pa ek dukh ileski che shaveske, numa dik so phenel, o Del kerda ma te bistrav. Kana godi pomenilas o anav peske shavesko, serelas pe so naklo, numa dik so kerelas. Serelas pe ke vi yertisarda. Serelas pe ke vi o Del jutisarda les te yertil. Kon phenel amen? Kana godi pomenilas o anav peske shavesko, Manase, Manase aidi kache, Manase aidi ha, Manase aidi besh pasha ma. Kana godi delas mui pesko shavo Manase, serelas pe ke naklo dukh, numa shun, ke vi yertisarda. O Del kerda ma te yertiv. Adjes, te phenav tuke vareso, vai tu mange, chi mai bistrel e khangeri. Kristianura chi mai bistras. Pomenis vorbi, ai kerdjol dand pe dand, yak pe yak. Ashel ek rana, ashel ek preznimos. Ashel vareso godi kai chi bistras, ai janes so keras, yak pe yak thas. Manai yertimos. Janav, muro phral, dukhade tu, janav, muri phei, preznisarde tu, amburim sas vorbi, amburim phende vi so si, vi so nai, si anda soste te holavos. Si anda soste te nekejis, si anda soste te dukajos. Vunivar o mai pashe pasha tute, chiro, dukavel tu. Janav, alarav tuke. Numa ame sar shave Devleske, janav ke truno, numa ande zor le Hristoski, sar sicharda ame amaro Rai, trubul vi ame te yertis. Janes so penel e vorba le Devleski ano Romano 8, 28, 29, penel kadia. Poril katse o gindo o Del pesko. Poril peski voia, so kamel vo. Ai janes so kamel vo, so kamel te arakel ande tute? Peske chaves le Hristos, e pilda le Hristoski. O examplo le Hristosko. E fatsa le Hristoski. Ande so keres, nai ferdi te primis le Hristos. Trubul vi te dichol o Hristo Rai anda tute, anda mande. Katse sikavav ka vorba so kames te sikaves ages, so sikavas ages. Kado si lesko plano, lesko gindo, te dichol o Hristo ande tute, kado mangel o Dad. Te dichol o Rai ande tute. Ai o Josef toda anav peske chaveske Manase, o Del kerda ma te bistrav. Varikasa dav duma. So penenas te penes: Devla, mangav yertimos. Ajutisar ma te yertiv mure praleske, mura piake. Ajutisar ma te lel pe kodia duk pa ilo. Ashun sodi naklo Josef, ke chi kamav lungo te kerav tusa pe kado. Dik sodi naklo Josef. Ai sa vo areslo, de pala mila le Devleski, ke prinjarda kon si o Del, te penel Manase. Kamlemas te sai penes ane cho ker Manase. Manase, o Del kerda ma te bistrav. Ai dik kana penel: mai anglal sar o bersh katar e famina, baro punto si kado. Trubulas te avel famina. Trubulas te avel ek vremia pari. Trubulas te avel ek vremia truno. Ai kamav te penav tuke, muro pral, muri pei, ke chi kamav te daravav tu, truno vremi, pare vremi avena. So sikavas ame, kangeri? Che fruta sikavas? Che patreto sikavas? Vremia mai pari avela, vremia mai truno avela, numa tu lav la pe tute, lav la personal. Me, tu, so sikavas? Vi ame das ane kodo modo la lumiako? Vi ame das duma sar del duma e lumia, vi ame keras so kerel e lumia, vi ame penas so penel e lumia? Vai boldas amare yaka karing o Del? Vai rodas o zakono le Devlesko, rodas e voia le Devleski ane amaro trayo? Janav ke truno, janav ke duk si. Lolia, chi alares mange. Lolia, po chi alares so pende mange, chi alares so kerde mantsa, chi alares che duk si man ando ilo. Kamav te penav tuke vareso. Cho Del lo mai baro. Cho Amperato lo mai baro, janel, alarel tuke. Mek pala leste. Avava mai angle pe ek punto te sikavav tuke ke sagda amaro mas del opral. Numa trubul te sichuvas te maras ame po mas. Manase. Ai dik so penel, ke o duito shav bushol Efraim. Ai janes so si e vorba Efraim? Ashun mishto so kamav te penav tuke. Tsokan. O Del mekla peski gloria pe mande. O Del kerda te butiol muro ker, kiryada gara soro dogorose. O Del suintsosarda ma, o Del butiardia, eta o anav Efraim. Aleluya. Varekon te penel amen. Varekon te penel Efraim. Aleluya. Numa musai mange te penav tuke vareso. Nashti avel ek Efraim mai anglal sar te avel Manase, hiryadagara sorodogorose, yamagarase. Nashtil te avel o Efraim, o Efraim si o duito shav. Nas mai anglal o Efraim, porme o Manase, mai anglal trubul te avel o Manase, o Del kerda te bistrav, o Del kerda te yertiv, o Del kerda te mangav yertimos. Ai kana avel o yertimos, kana avel e buchi kai telios, kana avel e buchi kai yertis, ke si kamimos, dik so avel, avel o Efraim, aleluya. Avel o Del kerda te butiol ane muro ker, o Del suintsosarda ma, putres tuke o cheri, putres tuke o rayo. Prala, peo, butivar ame rodas mai sigo o Efraim, rodas te benil ame o Del, rodas te suintsol ame o Del, ai mishto keres, rodas te butiol amaro ker, rodas te avel barvalimos, suintsomos ane amare kera, ai butivar nai, janen sostar? Ke nai mai anglal arakado yek Manase. Nai yek Manase ane amaro trayo. Trubul te avel o Manase, antunche avel o Efraim, varekasa dav duma, hirya bagara soro dogorose. Kames te dikes e gloria le Devleski? Me kamav. Kames te dikes sar o Del suintsol tuke? O Del kamel. O Del si les but te del. Kamav te ashunes mishto ando anav le Kristosko. O Del del opral pasupra. O Del kadia sai kerel ane cho ker te del opral. O Del kadia suintsol, kana vo benil, kana vo suintsol. Nai tsena, nai limita. O Paulo ane grik penel kal Filipianore, ai rujil kadia. Te suinsol tume o Del, te suinsol tume o Del pala lesko barvalimos. De tu gindo. Pushav tutar, sodi gindis tuke lo barvalo o Del, sodi barvalimata si ka Del? Kon shai del ma tsena ai ramol? Kon shai thol ek tsena ai phenel: kadichi si ka Del, vai kadichi si ka Rai? Nai tsena. Ilimite si, nai limita, nai granitsa ka barvalimos le Devlesko, ka lesko suinsomos, nai. Ai dik so rujil o Paul: rujima ka Del, ka muro Del, te barvarel tume sodi si lesko barvalimos. Inkerjo mishto, muro phral. De che baro amaro Del! No o Del kamel te suinsol, kamel te benil, numa dik. Ji pon nai ek Manase, nashti avel ek Efraim. Ji pon nai keimos, ji pon nai yertimos, nashti suinsol o Del. So kames te phenes amenge, Lolia? Kamav te phenav tuke. Anterjaras o vast le Devlesko pe amende. Phrala, pheio, anterjares o vast le Devlesko, anterjares o suinsomos le Devlesko, anterjares so kamel o Del tuke ai cha familiake, so si ame ando Kristo, pala amari holi. Pala amaro biyertimos. Ke chi teliuvas. Ke ashun, chi phenav ke te telios ka manush. Me kamav te akharav tu te telios ka Del. Hirya bagara soro dogorose. Te telios le Devleske. Te thos o shoro tele angla Del. Ai kon teliol, kirya bagara soro dogorose. Phenel e vorba le Devleski ke o Del vazdel les. Kon janel te teliol, o Del vazdel les. Aleluya. Univar bistras vareso godi, musai amenge te phenas. Ke si ame ek marimos. Si ame ek marimos karing amaro mas. O Galata 5:6-7 phenel kadia. Ke si ame ek maripe. Ai phenel kadia: Tu kai nashesas mishto, tu kai phiresas mishto, kon anterjarda tu? So anterjarda tu? Kai anterjilan, muro phral, muri phei? Butivar bistras ke si ame ek maripe. Ai musai mange te phenav, kado maripe si karing o mas ai o duho. Ai adjes si ek maripe ande cho gindo, adjes si ek maripe ande cho ilo. Di kalares lesa. Si ek maripe. Numa pale avav ka pervo vorba. So sikavas? So thol pe anglal? So sikavel amari fatsa, so sikavel amaro divano, so phenel amaro gindo, so sikavas ame adjes sar khangeri? Che patreto sikavas? Oh, aleluya, aleluya. Adjes ando anav le Kristosko, akharav tu ando anav le Kristosko te del opral o duho le Devlesko. Aleluya. Te mekas amaro mas. Kache musai mange te pushav. Savi khangeri sam ame? E khangeri le maseski vai e khangeri le duhoski? Kana phenav ando mas, chi phenav lumiaki. No, numa kamav te sikavav ke so phenel o Paulo ando 1 Korintiano 3, sikavel ke si kristianure ke servin ando mas. Meklean but o mas te del opral. Semnure si kai purin ke meklean but o mas te del opral. Numa musai mange te phenav. Kana avel e holi, e chingar, nai o manush le masesko kai pechil e holi, e chingar. Varikasa dav duma. Nai o manush le masesko kai pechil e holi, e chingar. Djanes kon si? Ashun mishto, o manush le duhosko. Varikon te phenel amen. O manush le masesko del duma anda peski emotsiona. Djanes so phenel? Ashun mishto. Dukhade ma, holiardo sim, dik so phenda pa mande, dik so kerde mansa, dik sar dine ma po lajav, ai inkerel e holi. Numa akana ashun mishto, dik so si o manush le duhosko. Ashun so phenel vo. Dukhade ma, perade ma, preznisarde ma, dine ma po lajav, numa dik so phenel o manush le duhosko. Numa yertiv. Aleluya. Aleluya. Ai dik, ke ande Biblia sagda e kontra si o mas po duho, o mas pel bucha le duhoske. Ai dik, kamav te sikavav tuke vareso: amaro mai baro dushmano. Djanes kon si? Mismo ame. Amaro mai baro dushmano ame sam. Cho mas si kai kamel sagda te del opral, ai del tu rezono, ke e holi te avel interno, del tu rezono, del tu chachimos, dik so kerde, dik so phende, dik so si. Numa katsesi kai trubul te dichol vareso kon sam ame, savi khangri sam ame, so sikavas ame. Phenem tuke, nai o manush le masesko kai pechil e holi. O manush le duhosko si kai pechil e holi. Chi phenel e Biblia mar tu po beng, numa e Biblia phenel mar tu pe cho mas. Varekon te phenel amen. E Biblia akharel ame te maras ame kontra o mas. Ai ashun, kamav te phenav tuke, te kamesa te getos, te kamesa te ashajol ande cho trayo le bucha le maseske, trubul te vazdes e buchi le duhoske ande tute. Trubul te vazdes le bucha le duhoske ande tute. Sostar? Phenav tuke ke o manush le duhosko si kai del opral pa mas. Vo sai del opral. Phenes mange sar, janav ke akana destruginel, sar, Lolia, sar avel kado? Kana si o manush le duhosko, kana vazdel pe o manush le duhosko, dashchil te phenel yertiv. Dashchil te phenel pardoniv. Dashchil te telyol. Dashchil te mekel e holi. Dashchil te mekel anda peske vas so sas phendo. Dashchil te mangel yertimos. O manush le duhosko. Te na avilo kadia, apo ashun, in terno mai jinas kacha. Mangav yertimos. Te na avilo kadia, apo in terno thas la rigate ai chi mai jinas la. Sostar si ame kado? Te sikavel amenge ke si yek drom. Te sikavel amenge ke si yek bah. Ashun. Vi o Del sas les holi karing amende. Vi amenge o cheri phandado sas, numa ashun, o Del kerda o pervo paso te sai yertil tut ai man, me, tu kai samas doshale, me, tu kai dam duma, me, tu kai phendam, me, tu kai samas avri, me, tu kai samas ando tunyariko, kodo sikavel e Biblia. O Del kerda o pervo paso, o Del tradia peske shaves, musai sas o trayo peske shavesko te yertil ame. Janav ke trudno si, sakrifisio si, vareso kai trubul te thos rigate, trubul te thos rigate cho anav, trubul te thos rigate chi vitsa, trubul te thos rigate kon san tu, janav ke trudno, janav ke phares. Numa o manush le duhosko sai. Aleluya. O manush le cheresko sai, o manush kai trail o Yesus ande leste dashchil. So niris ande kado, Lolia? Phenav tuke so niris. Niris le yakha le Devleske pe tute. Niris le vas le Devleske pe tute. Niris o chachimos le Devlesko pe cho trayo. Niris o Efraim, hirya bagara soro dogoro sekiana versa. Niris te avel Efraim ka cho kher, ka chi familia. Aleluya. Nashchi avel ek Efraim bi te na avel ek Manase. Bershensa mekas e holi. Bershensa chi yertis. Bershensa chi bistras. Bershensa, bershensa, bershensa. Karakterurea, divano po divano, nasul po nasul. Yak pe yak, dan pe dan. Ajes kamav te phenav tuke vareso. Vazde le Duhos akana. Vazde o trayo le Duhosko ando anav le Kristosko. Me getosardem, aven rugis ame ando anav le Kristosko. Aven mangas pacha. Aven las kadea vorba, mek kacha vorba te lel trayo ande tute. Mek sumuntsa kacha vorba, ando anav le Kristosko. Aleluya. Te si ke si tu possibilità, possibility, ando anav le Kristosko, te si ke dashchis, ker kado. Phandav che yakha. Vazde che vas opre ai phen: Devla, trubul ma ek Manase, trubul te arakhajol ek Manase ande mugo trayo. Aven rugis ame polokores ando anav le Kristosko. Vazde, vazde cho glaso. Rode le Devles, rode e fatsa le Devleski, rode e mila le Devleski. Dik sar o Del yertisarda tu. Dik sar o Del kamlia tu. Dik sar o Del bisterdia pa tute, pa mande. Dik sar o Del kerdea amenge gras, tuke ai mange. Dik sar o Del ankalada ame pala leski mila kai yertisarda ame, ankalada ame ai thoda ame ande pacha, ando swintsomos, ande pesko shavo Yesus, dea ame pesko Duho, dik sar o Del kerdea. Vi ame, phenem tuke, kamel o Del te dichol o Kristo, lesko shav, ande amende. Sar o Yesus yertisardia, sar o Yesus bisterdia, sar o Yesus pochindia. Aleluya. Vi ame. Vi ame, mangel amendar o Del e khangiri le Devleski, kai trail o Kristo ande la, kai si lako amperato, lako shefo, lako rai. Vi ame te thas o shoro ai te yertis. Sostar? Te niris amare phralen le kamimasa. O Pavlo phenel kadia, kacha vorba ai phandav, che yakha. Phenel kadia. Daik chaya. Ai phenel kadia: janes sar sai niris po nasul? Bari vorba phendia. Dia po gor. Ai sikavel, jane sar, sar das opral pa nasul. Sar Paul dan po gor. Den po gor. E mai bari chaya, e mai bari vorba. Sar te das opral pa nasul. Dik sar phenel. Kana keres mishto, des opral pa nasul. O único drom si, te kamesa te des opral pa nasul, ker mishto. Te kamesa te des opral pa holi, de opral, sikav yertimos. Kana kames te des opral pa chingar, sikav pacha, de opral. Nashtil pe holia, trubul chingar pe chingar. Yak pe yak, dand po dand. Divano po divano, no. O Paulo da po gor. Araklem, dem po gor. So Paul, sar te das opral pa nasul. Sar? Kana keras mishto. Kana sikavas swintsomos, kana sikavas pacha, automatik das opral pa nasul. Pushav tutar, kai sai niril o dushmano kana sikaves Del? Kai sai niril e holi kana sikaves pacha? Pushav tutar, so si mai baro? Kana sai niris? Sar sai niril e holi, e chingar, e vogitsenya, le vorbi le nasul so sas phende, o biyertimos, kana avel o yertimos? Aleluya! Vushoro si te arakhas manush kai holiavon, katar godi le. Kai godi arakhas le. Manush kai den duma, manush kai chi yertin, biyertimos, katar godi si. Numa so si redko, kai ch'arakhas bute manushen, numa kado si so mangel o Del. Le manush kai yertin, le manush kai bistren, kadala trubul ame. Vushoro si te holiavos. Mai truno si te yertis, numa shun, mai baro niris, sigo, mai but niris kana yertis sar kana holiavos, mai sigo niris kana bistres sar kana inkeres ane cho ilo. Ando anav le Kristosko, puter o cheri pe tute. Puter Efraim ane cho ker, vazde cho vas, kiria da gara soro dobrose. Puter ek Efraim ane chi tsera. Puter ek Efraim pe cho ker. Mek t'avel palpale swintsomos ane cho ker. Mek t'avel palpale benediksion ane cho ker. E holi anel truno, e holi anel tuñariko, e holi anel pharimos ane cho ker. Truno tuke te vushtes pachasa, soves bi pachako, pharime, pharipe ane cho ilo, nervi, dukh, asva, nekazo, ai inke so, nasvarel cha familia. Nasvavol chi familia an ek gindo nasul, nasvavol chi familia an ek phiraimos emosionako, nekazhime, chinuime, kado si. Numa ashun so anel o yertimos, o yertimos putrel o cheri, o yertimos anel bah, o yertimos anel o Efraim, o yertimos anel ka Del te butiarel, o yertimos anel swintsomos ane chi tsera, o yertimos anel kamimos, o yertimos anel trayo Devlesko, trayo duhosko. Le les ando anav le Kristosko ai phen: Devla, kado djes putras les yertimasa, putras les ando kamimos, kado djes, Devla mo Del, putras les ando anav le Kristosko. Kadia kamas te putras amaro djes, ando Manasé, ando Efraim, aleluya. Varekon te phenel amen, varekon te phenel aleluya. So kames te sikaves tu? Geto saravdi pana va. So manges te sikaves tu, che patreto sikaves adjes? Ablolea, pre but vorbi sas phende, pre but djela sas, pre but buchi sas. Ashun. Sho le Devles anglal, dikhesa. Dav tu muri vorba. Sho le Devles anglal. Te sai akhardan, te sai dan duma che phralesa kai dukhadilan, che phralesa kai si tu sporo. La familiasa. Ai te phenes: mangav yertimos. Mangav yertimos. Markar amborim von dukhade, markar sas vorbi. Numa kado sikavel e vorba le Devleski. Phenel kadia ando Romano, te si ke cho phral sas les vareso karing tute, te si ke cho phral kerda tuke vareso, ja yertisar. Aven las ame vi pala zakono le Devlesko. Aven las ame vi pala so phenel o Del. Chi sam kristianora ferdi anavesa. Tu ai me sam kristianora ke trais sar kristianora. Varekon te phenel amen. Chi sam kristianora ferdi t'avel ame ek etiketo, anav. Ame sam kristianora ke trail o Jesus and amende. Kodo bushol pe ke trais pala zakono la Biblako. Ai swintsol o Del amare kumpanya, ai swintsol o Del amare romen, swintsol o Del amare romen le kai chaches, benil o Del, jutil o Del, kai pechin, kai lasharen le Devlesa, aleluya. Numa aven ke das o pervo paso le Devlesa. Aven chas le Devles anglal. Aleluya. Kon janel te yertil putrel peske o rayo, kon janel te yertil putrel peske ek Efraim. Adjes kamav te phenav tuke, trubul tu Efraim, ke dik phenel, getov mai anglal sar e vremya ke tu las t'avel e famina. Dik, avili e famina, ai ka Josef jane so sas? Efraim. Avili vremya phari kai chi mai barolas kanch ane phuv, ai jane so sas ka Josef? Fil ya da garaso, ya bagarase. Yek Efraim ane familia. Vremi phare aven, vremi truno, numa shun so trubul t'avel tu ane cho ker. Yek Efraim, aleluya. Kana chi mai anklela kanchi kanikaske ane lumia, ame le shave le Devleske dasa opral, avel ame so trubul, swintsol ame o Del, benil ame o Del, durarel amendar dur o nasvalimos, durarel amendar dur o problemo, e bayo. Sostar? Ke si ek Efraim, o Del butiarda, o Del butiarel. Numa pe kodo, aleluya, trubul ame yek Manasé. Phrala, avel le vremi le trudno, avel le vremi le phare, avel le vremi kai avela defial phares. Trubul ame yek Manasé, te sai avel yek Efraim. Aleluya. Ando anav le Kristosko. Sa kadia sar sam, pachav ke da tusa duma o Del, ai phen: Devla, nais tuke anda chi vorba, nais tuke anda kado rudjimos, nais tuke, Devla, putras o djes tusa, Raia. Ando anav le Kristosko. Aleluya, aleluya. Ai kamas te rudjis ame akana anda l' nasuale kai si ame. Si ame nasuale vi amende katse ande Europa. Ai mangav ando anav le Kristosko te avel yek Efraim, te avel yek suinsomos, te durarel dur amendar o Del suako nasualimos, suako problemo, suako bayo. Rudji ma anda Brasilia, rudji ma, aleluya, anda amare Roma, anda amare kumpanya. Rudji ma anda Latina América, Colombia, Perú, Argentina, México, aleluya, Ecuador, katar godi si amare Roma. Aleluya. Rudji ma ande kado djes, sar puterdjil o djes nevo, ai vazde che vas mansa. Sar puterdjil o djes nevo, kadia phenel o Lamentación, a butivar phenav les, ke plachol mange, Lamentación 3:23, 24. Suako de neve, suako de diminiatsi, neviol o kamimos, neviol o lashimos, neviol e mila le Devleski karing amende. Ando anav le Kristosko, sar kai vushtilo kado nevo djes, akharav yek nevo djes te avel pe amare Rom, pe amare famili, pe amare kumpanya, te sastion amare manush, te duriol amendar dur kado nasualimos. Lashi viasta, phen mansa, lashi viasta te avel ando anav le Kristosko pe muro them. Rudjisar anda cho them kai godi avesa, Latin Amerika, Amerika e bari, Europa, Anglia, Belgico, Francuzo, Paris, Espanya, Italia, Suedo, Norvego, kai godi avesa. Phen: mangav e pacha pe muro them, mangav o shalom pe muro them. Varekon te rudjisailo, o Del ashunel. Varekon te manglia, o Del ashunel. Varekon te manglia, o Del kerel peski buchi. Aleluya. Phen: Devla. A te kamesa, dikh te sai, tho anav che themesko akana. Tho anav che themesko. Ramosar o anav che themesko ai ramosar shalom. Shalom po Francuzo, shalom pe Belgica, shalom pe Anglia, po Norvego, po Suedo, pe Italia, pe Espanya, po Ungriko, pe Rumenia, pe Bulgaria, pe Ucraina, pe Rusia, kai godi avena, Colombia, Latina América, Colombia, aleluya, México, Brasilia, Argentina, Ecuador, ande America e bari, pe sa le thema amare kai si amare Rom, intrego New York, a Los Angeles, Houston, Miami, katar godi si amare Rom. Aleluya. E Anglia, aleluya. Phen: Devla, preznaiv e pacha chiri pe kado djes. Yek djes nevo le Devlesa, putras o djes angla tute. Anav angla tute mure themes, anav angla tute la kompanya, anav angla tute, Devla, sa. Ajutisar ame tu. Kado si o manush le Duhosko. Aleluya. Suedo, aleluya. Amen. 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 Pe sa le thema, Devla, muro Del. Aleluya. Pe sa amare nasuale. Ramosar cho them, aleluya. Rusia, Anglia, Nyamso, aleluya. Suedo, aleluya. Amen. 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 Ai o Del ashunel. O duito Kronika 7:14 phenela pe kado getov: Te si ke muro narodo, pe kodo kai lo preznaime muro anav. Janes kon sam tu ai me? Ame sam o narodo le Devlesko. Dikh so mangel amendar o Del: teliola, rudjila, iria da galaso, ai rodela muri fatsa, ai boldela pe katar peske droma le nasul. Dikh so phenel: Me, o Del, aleluya, putrav o cheri pe lende. Iria da galaso ro do gose. Kon teliola, kon rudjil, kon rodel leski fatsa, kon duriola katar peske bilashe droma, katar peske droma le nasul, phenel o Del: Me dav tumen muri vorba, putrav o cheri pe tumende. Yertiva leski dosh, katar sa o them. Ai dikh so phenel: ai sastiarava leske themes. Varekon te vazdel pesko vas. Varekon te phenel amen, aleluya. Ai sastiarava leske themes. Eta e chaia: kon teliol, kon peravel pesko manush, kon peravel peski vitsa, pesko anav, ai vazdel le Kristos, ai rudjil, ai rodel e fatsa le Devleski, rodel les les, rodel leske yakha, rodel lesko mui, rodel leske vas, rodel e fatsa le Devleski, rodel leski prezensia, ai duriol katar peske droma, boldel pe katar peske droma le nasul, boldel pe katar pesko gindo, ai dikhel po Del, phenel ke o Del putrel o cheri pe leste, phenel ke mila le Devleski buliol, ke phenel o Del ke yertil e dosh, ai inke mai but, sastiarel leske themes. Trubul te sastion amare thema. Vi fiziko katar o nasualimos, numa ashun, vi animako nasualimos, holi, chingara, ma nai kontakto, ma nai relasion le Devlesa, problemo, asua, dukh, draba, nasualipe, te sastiol amaro them. Varekon te phenel amen, varekon te phenel aleluya. Ai Devla, sar puterdjilo kado djes, kado me lav anda chi vorba. Devla, chi vorba phenel ke neviol suako de diminiatsi chi mila, chi gras, chi bonte. Apo Devla, neviar yek data mai but pe amaro them. Mek te strefial cho kham pe amaro them. Devla, mangas Devla te arakhadiol ek Manase. Ek Manase te avel ek Efraim. Trubul ame Efraim ande amaro them. Numa te avel ek Efraim ande amaro them, trubul ame ek Manase. Trubul te teluvas, trubul te phenas, o Del kerda ma te bistrav. Haleluya, haleluya. Ek jela bisterdi, si ek jela bisterdi, konchime, phandadi, thodini rigate, manai. Sostar? Ke trubul te ajukeras amaro swintsomos. Varekon te phenel amen. Trubul te dikhas e gloria le Devleski ande amare khera. O mure phral, mure phea, trubul te dikhas o vast le Devlesko pe amare familii. Dosta nasvale si ame, dosta chingara si ame, dosta problemuria si ame. Chaililam, chaililam, dosta amenge, opral pa shoro da. Kai, kai o vast le Devlesko, kai e gloria le Devleski, kai le manush kai yertin, kai le, kai le manush kai bistren, kai le manush kai telion, kai le? Kai le, kai le manush kai kamen le Devles pala so si vo? Kai le manush kai peraven pengo anav, kai peraven o konsibon ai roden le Devles? Kai le manush le duhoske ande kacha vremia? Kai le, kai le? Oh, aleluya. Numa ginav po Del. Aleluya. Ginav pe leski mila, ginav pe lesko lashimos. Janav ke arakhel o Del, arakhel o Del manushen kai thol le pe punrende te rugin anda them, kai thol le pe punrende te rugin anda khangeri kai dukhadili, anda khangeri kai amburime, peli tele, anda khangeri kai plesnime la. Rugin manush te vazdel la o Rai, te vazdel la o Kristo palpale. Aleluya. Ando anav le Kristosko. Ai shinavav ando anav le Kristosko. Ai vazde cho vast kotse kai san. Ek shon swintsome, ek shon benime, ek shon ande pacha, kamav te dikhav, ashun, yertimos. De pa patsima le Devleski, de ando anav le Kristosko. Kamav te dikhav pacha mashkar familii, kamav te dikhav swintsomos, mangav te dikhav bah, mangav te dikhav gloria le Devleski pe amare thema, pe amare foruria, ando anav le Kristosko. Nais tuke amaro Del, amaro Rai, ando anav le Kristosko. Ai Devla, kai godi jasa, kai godi phirasa, mek te dichol cho duho, mek Devla o manush le duhosko te del opral, ando anav le Kristosko. Tu san amari justice, tu san amaro chachimos, Devla, tu thos amenge partia. Kai godi jana, kai godi phirena, mure phral, te kames vazde cho vast, resevisar, te anen bah, te anen swintsomos, te anen pacha. Divano pachako te avel ande cho mui, divano pachako te avel ande cho ilo, ando anav le Kristosko. Tu san akhardo te vazdes, na te peraves. Tu san akhardo te vortos, ande zor le Devleski, ande zor le Kristoski, ande zor le Swintone Duhoski, na te phagaves. Ame sam akharde te jutis, na te peravas. Ame sam akharde te das vast, na te mekas le vast. Ando anav le Kristosko. Kado te kerdiol pe ande cho traio adjes, te dikhes e chuda le Devleski, te dikhes sar sa kerel o Del buchi pa tute. E tusa dav duma kai san kristiano, kristianka, ke vi me adjes sar kristiano, dav tusa duma ando anav le Kristosko. Jutisar, vazde, lashar, tho pacha, sumuntsisar e pacha. Ando anav le Kristosko. Nais tuke muro Del, nais tuke muro Rai. O rat le Kristosko te avel pe tute, pe cho kher, pe chi familia. Ando anav le Kristosko. Ai savore phenas amen, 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 amen. Aleluya. Swintsol tume o Del. Ai pacha le Devleski te avel pe tumende savore. Aleluya. Amen. Mekav tume Devlesa, ai pacha le Devleski te avel pe tumende. Kamav tume zorales, rugin vi tume anda amende, pal servitoria dav duma savore, te jutil ame o Del, te vazdel ame o Del, te inkerel ame o Del, te phenas lesko divano, lesko chachimos. Kodo divano, kodia vorba kai liberil, kai sastiarel, kai skepil. Ando anav le Kristosko. Pacha le Devleski te avel pe tumende, mekav tume Devlesa. Amen.